Ko e kole ke u hūfanga muʻa he talamalu e fonua, fakatulou atu kia Houʻeiki kau maʻu tikite loto. Pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē kāinga Tonga, mou mamata mai ki heʻetau polokalama ko ia, Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ʻoatu ʻi he uike kotoa pē, pea mo e faifekau Salesi Vaka, pea mei Senē ʻAositelēlia. ʻE fakatauange pē kāinga ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ki ʻapi na, lava ke tau kau fakataha ʻi hono kamataʻia ko ia, ʻo ʻetau polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione ki he uike ni, pea ʻoku ma fiefia ke talitali lelei, loto māfana kimoutolu kotoa pē, ʻoku tau kau fakataha ʻi he polokalama ni, pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē te mou toki mamata, ʻi haʻamou faingamālie ki he polokalama ko eni, ʻoku ma talitali lelei kimoutolu ki he houa ni. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ou loto ke u talitali lelei ʻa e faifekau ki Senē ʻAositelēlia, mālō e maʻu e ʻaho ni faifekau, pea mālō muʻa e ngāue pē mei hena, ʻAositelēlia na, mou fēfē hake faifekau, fēfē hake tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ʻea pea mei he fonua lahi konitinēniti ʻAositelēlia na, ʻi he houa ko eni. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi heʻene fakalaolao ʻa e faingamālie ʻo e ʻaho ni koeʻuhi kae fakakakato ʻa ʻeta polokalama angamaheni ko ia fakauike. Ko ia. ʻI he Fafangu ʻo Saione. ʻE Solo, ko e fonua ni, ʻoku kiʻi tō hangē ha, hangē nai e ʻea ʻoku kiʻi tō, ʻoku tapu pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, hangē ʻoku lau lanu, ē? Ko ia. ʻOku ʻuhinga ʻeku lea pehē, ko hono ʻuhinga ko e fuʻu momoko mo e fuʻu ʻaisi mo e fuʻu teilo ko eni ʻoku tō ʻi Niu Sauele, koeʻuhi ko e foʻi tau ʻa e ʻOlisini ʻanepō. ʻO vela ai ʻa Kuinisilani ia, ko ia, ʻoku kei vela pea māfana ʻa Kuinisilani, ka ko Niu Sauele tō e fuʻu ʻaisi lahi mo e moko teilo lahi ʻi he funga e fonua. Talu pē mei he ʻanehuʻu, ʻemau vala māfana holo pē, fuʻu momoko ʻaupito ʻa e pongipongi. ʻO kehe ia mo e ngaahi pongipongi angamaheni. ʻA ia ʻoku ou ʻilo pē Solo, mahalo pē ko e kei ongo mai pē foʻi tā ʻanepō. Ko ia. Kae kehe, ko e anga ia e tuʻu ʻa e fonua ni ʻe Solo. Ko ia. ʻOku ou fakafetaʻi pē koeʻuhi ko e fāmili mau kei ʻi he fale talitali ko ia naʻa mau, ʻa ē naʻa ta polokalama he uike kuo ʻosi, ʻoku mau kei ʻi ai pē ʻo fakaongoongo ki he fakaʻosi ʻa e ngāue koeʻuhi ki ha taimi te nau fakaʻatā mai ke mau foki ʻapi. Mahalo ka uike ʻe ua pe tolu, pe ko ha ʻe toe aʻu pē ʻo māhina, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻaku ʻilo ki ai, ka ʻoku ʻosi kamata ʻa e ngāue Solo. Ko ia. ʻO foki atu ʻe Solo, mālō ʻaupito. Moʻoni lahi ʻaupito e faifekau. Ko e meʻa pē ʻoku fakamāfana ai ʻa e ngaahi tuʻu ko ia ʻa New South Wales mo Queensland ʻi he State of Origin e faifekau. Ko e ngaahi ʻoku hangē kiate au he ʻoku maʻu ʻoku ʻikai ke taha pē foʻi vaʻinga ʻoku. ʻOku toe ʻi ai pē ngaahi faingamālie ke nau toe tau pea kapau. Ko e ʻikai ha faingamālie he taʻu ni toe tali pē ki he taʻu kahaʻu he takai mai ko e taʻu kahaʻu. Ko e peinga he taʻu kahaʻu he ʻomai ko ia ka. Ka ko e Moʻoni lahi ʻaupito. ʻOku moʻoni ʻaupito hoʻo fakalanga talanoa Solo. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻosi e taʻu ka ʻoku ʻi ai pē faingamālie ke taʻu ko ē. Ka ko hono fakatuʻutāmaki foki Solo. He ko e hokohoko eni ia mei, ʻalu eni ia ke taʻu. ʻOku ʻo ngata ngali poto ka hoko atu ia ke ngali vale. Ko e ʻalu eni ia ke ʻosi e taʻu ʻe hongofulu tupu. ʻA kei pukepuke pē ʻe Queensland ia sila. Ka ia ha te homa mai ki New South Wales, mahalo ko ha tō vale ʻa pē ko. Ka hili ko ia, faifekau ko e kau tangata lelei ʻaupito ʻoku nau vaʻinga he taimi kotoa pē mei New South Wales. Lahi ʻaupito e fānau vaʻinga lelei ʻi ai ka ko ʻene aʻu atu ko ē ki he ngaahi foʻi tau mahuʻinga taha ko ē ki he vahaʻa ko e ongo foʻi state. ʻOku kiʻi hangē ʻoku kiʻi lahilahi ange māfana ia ʻa Queensland ʻi New South Wales, ē? ʻAupito, ʻaupito Solo. Pea ko hono ʻai mahino pē, mahalo pē ʻoku kei kovi ʻemau lotu. Ke toki fakalelei ange ʻemau lotu. Fakalelei e lotu. ʻE faifekau, ko e taha foki e ongoongo pulonga e fonua he ngaahi ʻaho ni ko e pekia ko ia ʻa Princess Mele Siuʻilikutapu. ʻA ia ʻoku ʻamanaki ʻe ʻi Tonga ʻa hono haʻele atu ko ia e Princess ki Tonga, mahalo ki ai he ʻaho ni pe ko e pongipongi, ʻa e toki fakahoko ai ʻa e ngaahi meʻa fakaʻeiki ai, ko e tui ko e taha eni ʻa e niʻihi ʻo e kau Princess ko ia ʻoku nau matuʻotuʻa ʻi he fale ko ia ʻo e tuʻi, ʻoku ne tō tau he fonongaʻanga pē, ko e anga pē ia, ʻoku hangē ko e lau ko hotau anga pē ia, ko e anga pē ia e hala fononga te tau fou ai e faifekau, ē? ʻIo, mālō ʻaupito Solo pea naʻa ku laveʻi hifo ʻi hono tukuange mai ʻe he puleʻanga ʻa e pekia ko ia ʻa e taʻahine Princess ē Solo. Ko ia. ʻE Solo ʻoku hanga he pekia ʻa e taʻahine Princess ʻo fakafoki au ki heʻeta vīsone ko ē ki he fale mate. Ko ia. ʻA e ʻikai ke toe avaava e puha mate. Pea ʻoku ne hanga fafangu e fonua. He ʻoku ʻikai ko e mate ʻe Solo, ʻoku ʻikai ko e mate ʻa e tokolahi ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko ia. Ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku ne tokaʻafioʻi ʻa e kamataʻanga mo e fakaʻosinga ʻo e tokotaha kotoa pē naʻa ne fakatupu mai ki he māmani ko eni. Ko ia. Kuo hoko e mate he ʻaho ni ke ala e tangata ke ne puleʻi e mate. Pea ko e fakatokanga mei he polokalama ko eni kau toe lea atu ʻaki Solo. Ko ia. Naʻe fakahā ki he motuʻa ni ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi ha vīsone ʻi he 1986. Naʻe ʻomai ai e fekau ke tala ki he tuʻi, ke ʻoua naʻa ne fakaʻatā ʻa e huhu Koviti-19 ki hono kakai pea mo hono fonua. Ko ia. He ko e huhu Koviti-19, ko e fakaʻauha ia. Ko e taumuʻa ʻa e huhu Koviti-19, ke fakatokosiʻi ʻa māmani. Pea ke fakatokangaʻi Solo naʻe kimuʻa teʻeki ai ke tō e Koviti-19 ia ʻi he 2019. Naʻe kamata ʻeku ngaahi malanga fakapalofisai, malanga fakakikite, ʻo lea hangatonu kapau ʻe maʻu, ʻoku maʻu ia mei Facebook. He naʻa ta toki polokalama tau ki mui ʻosi e taʻu ia ʻe meimei ua ʻeku lele he Facebook. Ko ia. ʻO kaila ʻo fakatokanga ki he kakai Tonga, ʻoku fakahā ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, taʻofi ʻa Tonga ke ʻoua naʻa mou huhu. Ko ia. Koeʻuhi he ko e maluʻi ʻo Tonga ʻoku ʻi he ʻaofinima pē ia ʻo e ʻOtua ʻi he kuonga fakaʻosi. Ko e kuonga fakaʻosi eni Solo. Ko ia. ʻOku hanga ʻe he manatu ki he ʻaho fili ko e taʻu kuo ʻosi, naʻe ʻosi e fili pea u sio ai ki ha ʻeiki lahi ʻoku tō. ʻA Maʻafu. ʻA Maʻafu. Pea hokohoko mai ʻa e ngaahi pekia, ko e ke u lau au ki he pekia ʻa tautolu e kāinga Haʻa, ʻoku ui ko e kāinga, ko e Haʻameʻavale. He ʻoku tau tō fakaminiti pē kitautolu. ʻOku ou tokanga ki he tō tau ʻa e kau taki e puleʻanga, kau taki siasi, kau taki e fonua, ʻo aʻu foki ki he fale ʻo e nōpele, houʻeiki pea mo e tuʻi. Naʻe taʻofi ʻaupito he Laumālie Māʻoniʻoni ke ʻoua naʻa huhu. Hū e meʻa huhu ko e COVID-19 ʻi he sino e tangata. Naʻe ʻoku kē ai e Solo ʻi he mītia. Ka kapau te tau nofo fakatokangaʻi e kē ko ia, ʻe mamafa hotau longotuʻa ʻo tautolu ke lea, lea, lea. Kakai taʻe fie fanongo, kakai taʻe fie tukulolo. ʻE Solo, kau fakafoki atu. Mālō lahi ʻaupito. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ē ʻoku ke toe fakamanatu mai, ʻe Faifekau. Ko e taha foki e meʻa naʻe hoko he ʻaho ni ʻe Faifekau ko naʻe hufi foki ʻa e Fale Alea ʻo Tonga. Naʻe tāpuni foki he Tuʻapulelulu kuo ʻosi, naʻa ku kiʻi tāpuni nounou pē, pea ko e pongipongi ni naʻe hufi ai ʻi he pongipongi ni, neongo naʻe ʻikai ke hāʻele mai ki ai ʻa ʻEne ʻAfio ka naʻe meʻa mai pē ki ai ʻa e Pilinisi Tupoutoʻa, ʻo ne lau ʻa e hufi ko eni ʻi he Fale Alea, pea ʻoku ou fie ʻomai pē kiʻi fakakaukau ʻe ua, kimuʻa ke ta ʻalu ki heʻeta polokalama. Ko e foʻi fakakaukau ʻuluaki, ko e konga kimui ko ē ʻo e tō folofola naʻa ne pehē ai, ko e melino mo e maʻumaʻuluta hotau fonua, poleʻi ia he faitoʻo konatapu. ʻIkai ngata pē he tau toʻu tupu, ka ko hono fakafaingataʻaʻiaʻi ko ia ʻo e fakamaauʻanga pea holo ai e falala hotau kakai, ke nau mahuʻingaʻia he melino mo e tauhi lao. ʻA ia ko e foʻi konga ʻuluaki ia ʻoku ou mahuʻingaʻia ai ʻeku fanongo ai, hono toe fakamanatu mai ʻe heʻene ʻAfio ki he kakai, ki he Fale Alea, pea mo e kakai e fonua, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻa e maʻumaʻuluta mo e nofo melino ko ē e fonua, ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ne hanga ʻo poleʻi ʻa e maʻumaʻuluta ko ia ko e faitoʻo konatapu, pea ko e lahi ko ē ko ē ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia ʻoku ne uesia ai mo e fakamaauʻanga, pea kamata leva e tokolahi ke nau, ʻikai ke nau toe mahuʻingaʻia leva, nau toe tauhi e melino mo e lao. ʻA ia ko e konga mahuʻinga ia Faifekau, fēfē hoʻo vakai ki ai, he ʻoku ou tui ko e meʻa ia ki he lao ko ē e fonua, ka ʻoku tau sio atu foki mei he tafaʻaki ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai foki mo e lao ia ʻa e folofola ʻoku mahuʻinga mo ia ke tauhi ʻe he kakai, ʻe Faifekau hoʻo vakai ki ai. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ko e, ʻoku kau ʻa hoʻo fakalanga talanoa ko ia ʻi he fifili lahi ʻoku hoko he funga e fonua. Ka ke hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e meʻa ko eni Solo. ʻOku ou tui ko hono fakamāʻopoʻopo pē ia ha tuliki ʻe fou mai ai ʻa ha fifili. ʻI he malaʻe ʻo e ako, malaʻe ʻo e filōsefa, malaʻe ʻo e toketā, malaʻe ʻo e ʻekonōmika, malaʻe ʻo e politikale, malaʻe ʻo e saienisi. ʻOku tafe kotoa pē ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu. Pea ke hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e foʻi makatuʻunga ko ē naʻe momoi ai kitautolu ki ʻolunga. Ko e foʻi tala, ko e foʻi kovinānite Solo. Pea ko e foʻi kovinānite ko ia ʻoku tuputupuʻa, ʻoku ʻikai ko ha foʻi hangē ko e tau lisi e kelekele, ke taʻu pē ʻe 99, taʻu ʻe 50, taʻu ʻe 40. Ko e foʻi tuku fonua, ko e foʻi kovinānite ia, pea kuo pau ke tauhi ia ke tuputupuʻa. Pea ka ʻi hono tauhi, ʻoku ʻi loto e ola lelei, ʻoku ʻi loto e ola kovi, ʻoku ʻi loto e monūʻia, ʻoku ʻi loto e malaʻia. ʻOku taha pē matapā te ne hanga ʻo tāpuni e malaʻia ʻo e fonua, taʻofi e mate, pea taha pē matapā, ko e tau fakatomala ʻa e fonua. Mei ʻolunga ki lalo. Pea ʻe lava he fakatomala ʻo tafi ʻa e ʻuli, tafi e malaʻia, kae foki mai. ʻE Solo, ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e faitoʻo konatapu, he ʻikai ke lava ia ʻe ha poto ʻi māmani ke ne taʻofi. ʻOku ngata pē ʻi he monūʻia e fonua, he naʻe tuku ki langi. Pea ʻe hanga pē ʻe he ʻOtua ia ʻo toʻo pē ʻa e kakai ko ē ʻoku nau fai ʻa e fakamalaʻia ko ia. Pea ne hanga fakamoʻui ʻa kinautolu ʻoku monūʻia. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e fakaongoongo ki he ʻOtua. Pea ʻoku ke fakatokangaʻi e taimi ni, Solo. Kuo ala mai e nunuʻa e mate ia ki he kau taki e fonua. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko kinautolu ʻoku totonu ke nau fakamaʻa e fonua, Solo. Ko e fakamaʻa ko e hala puleʻanga, ko Haʻa Meʻavale. Ko e fakamaʻa e fuʻu loto puleʻanga mo e matavai, ʻikai fai ia he Haʻa Meʻavale. Fai ia ʻe he Haʻa ʻi ʻolunga. Fale ʻo e Tuʻi, Nōpele, kau houʻeiki, kau poto, kau toketā, kau nau fiemaʻu ke maʻa e fonua, fakatomala, Solo. Ko e talanoa lōloa hono kumi ai, he ko e fakatomala, ko e te apausen tafoki fakaʻaufuli. Pea mei he mala mo e angahala ʻoku moʻua e fonua. Solo, pea ʻoku ʻalu atu ko e tali. ʻIo, fakaʻofoʻofa ʻaupito, Faifekau, pea ʻoku moʻoni lahi ʻaupito ʻa e fakamatala ʻoku ke fai. Ko e konga fakaʻosi ʻi he tō folofola ko eni, ʻa e poini hono ua ʻoku ou loto ke u kiʻi ʻoatu ʻe leva he konga ʻuluaki ʻeta polokalama. Hili ko e, ʻa e tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio ki he ngaahi faingataʻa ʻoku hoko ki he fonua, hangē ko eni ko e faitoʻo konatapu, ko e ngaahi faingataʻa ko eni Covid, mo e ngaahi meʻa kehekehe ko ia naʻa ne hanga ʻo uesia mai e ngaahi taʻu ki muʻa. Pea naʻa ne pehē leva ʻi he konga fakaʻosi ko eni, ʻene fakamālō. Fakamālō ʻi hoʻomou fokotuʻutuʻu ngāue ki he uafu mo e malaʻe vakapuna, ke vāofi ai hotau kakai ʻi he ngāue ʻoku mou fakahoko maʻa kinautolu. Ko e vā ia ʻoku mahuʻinga taha ke mou tauhi. Ko hoʻomou fokotuʻutuʻu ngāue ke tauhi ʻa e vā ʻoku mahuʻinga taha, ʻoku ne ʻomai e ʻuhinga ke tau lava matuʻuaki ai e ngaahi faingataʻa. Ko e konga mahuʻinga eni, Faifekau, heʻeku vakai ki ai, heʻeku fanongo he tō folofola, ʻa e hanga ʻe he Tama Tuʻi ʻo fakamālohiʻi ki he Fale Alea pea mo e puleʻanga, ke nau toe manatuʻi ko e vā mahuʻinga taha te ne lava ʻo matuʻuaki ha faʻahinga faingataʻa ʻe haʻu ki he fonua, ko e kakai e fonua. Ko e kakai e fonua, naʻa ne ʻosi tala hangatonu pē heʻene, he tō folofola ko eni, ko e vā ia ʻoku mahuʻinga taha ke tauhi, ke tauhi e vā mo e kakai. ʻOku ou tui mahalo ʻe Faifekau he folofola, ʻoku lahi pē ha ngaahi talanoa ai, ʻa e tokanga mai ʻa e ʻOtua ke tauhi ʻa e vā mo e kakai, ka ʻoku ʻikai ko e ngaahi vā kehe. He ʻoku lahi e ngaahi vā ia ʻoku fai fetauhiʻaki ai ʻi he moʻui ka. ʻOku ou tui mahalo ʻe lava pē ʻa e tō folofola ko eni ʻo fenāpasi mo e lau ʻa e folofola, Faifekau. ʻIo, moʻoni ʻaupito, Solo. Pea ko e fehuʻi mālie ʻoku, pea ko e fakamatala mālie ki he tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio. Pea ʻoku ou fiefia pē au he ko ena kuo ke toe tali pē ko e fehuʻi ʻo tonu. Ko e ʻuhi ka ʻoku ou fakamahino atu, ko e tali ʻaʻau, ʻoku ʻikai ko e tali ʻaʻaku, naʻa ʻave taua ngāue pōpula. Pe tali Sone taua. Ka ʻoku ou fakamahino atu. ʻOku ʻikai ke, ko e kuonga fakaʻosi, Solo. ʻOku ʻikai ha toe meʻa ia ʻe mahuʻinga he vā fakafetuʻutaki, fakavahaʻapuleʻanga, fakavahaʻafonua, fakavahaʻamoʻui. Ko e vā mo e ʻOtua ke tonu pea maʻa. ʻA e monūʻia pea moʻui e fonua. ʻOku ʻikai moʻui e fonua he paʻanga. ʻOku moʻui e fonua he folofola ko ē naʻe ʻave ʻe he kui ʻa Tupou Ono ʻo tuku ki ʻolunga. Ko e moʻuiʻanga ia e fonua. Monūʻiaʻanga e fonua. Vā ia kuonga fakaʻosi. ʻOua toe tokanga ki he hala fakakavakava. Ko e ʻuhi, he ko e hala fakakavakava ko ē te nau langa, kuo ʻosi mateuteu mai e ʻOtua ke kae ono ʻi lalo ka hili hifo e hala fakakavakava ai. Tau tokanga ko ʻetau vā mo e ʻOtua, he ko e vā ia ko ē tataʻo ai tautolu he afi taʻemate ʻi heli. Solo, ʻo ke pia pea ke ʻosi tali pea ko e pea ui. Ka ke takai, takai, takai. ʻO ke tuku mai ka au ke fakaʻosi atu ke takau ngaahi ʻa loua. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Tau kiʻi lave pē ki he tō folofola ko eni, ʻoku tau fanongo ki ai he ʻaho ni. Ka ʻoku ou kole ke ta foki mai muʻa ki heʻeta polokalama, ʻoku ou tui ko e polokalama mahuʻinga eni. Ngaahi polokalama ko eni, he ko ʻene aʻu ko eni ʻo ʻosi ko e ki he tohi ʻa Fakahā. Ngaahi hisitōlia mo e ngaahi puipuituʻa ko eni, ngaahi tohi ko eni. Ko e faingofua atu he, ʻe ta aʻu ko ē ki mui, niʻihi ko ia ʻoku teu malanga, Faifekau. Faingofua ko e te ala pē ki he Tohi Tapu, te kiʻi sio mai ki he Fafangu ʻo Saione, kiʻi vakai ange naʻe talanoa ko ē ʻe Fafangu ʻo Saione ki he tohi ʻa Tīmote, ko e hā ko e meʻa naʻa ne talamai ko e puipuituʻa ia e tohi, mo e ʻuhinga e tohi, ko e ngaahi faingofua foki ai, ha te teuteu, ha te kiʻi poupou fakalaumālie, ē. Ka ko e ʻaho ni faifekau te ta haʻu ki he tohi ko ia ʻa e ʻIpiseli ʻa Paula kia Tīmote, ʻoku ou tui mahalo ko 1 Tīmote, mo 2 Tīmote, te ta hoko mai ki ai, ʻe ta polokalama he ʻaho ni ka te u fakafoki atu kiate koe. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he faingamālie, kae ʻatā muʻa ke fakakakato ʻa e ta polokalama. Ko e kaveinga ʻo e ta polokalama he ʻaho ni, ko e ʻIpiseli ʻa Paula kia Tīmote, ʻi he Fuakava Foʻou ʻi he Tohi Tapu. Fakatokangaʻi ange Solo, naʻa ta lele mai, lele ʻi he ngaahi tohi ki he ngaahi siasi, ē? Siasi Loma, siasi Kolinitō, siasi ʻEfesō, siasi Filipai, siasi Kolose. ʻAho ni, ʻalu e mafuli e tohi ia ʻo ʻalu personal to personal. ʻAlu e tohi ia, fai hangatonu e tohi ia, hangatonu pē ia ki he sino ʻe taha. ʻAlu, ʻa ia ʻoku ʻalu e tohi ia, ko e supiesi ia ʻo e tohi kia 1 Tīmote, ko hono hanga ʻe Paula ʻo fakamaau mo fakamāʻopoʻopo ʻa e tohi ko eni ʻo ʻave kia Tīmote, fakatokanga kia Tīmote, ko e ngaahi founga eni te ke tauhi ʻaki ʻa e siasi, pea ʻe maʻu he siasi ʻa e melino, maʻu he siasi ʻa e maau, pea mo e māʻopoʻopo. Ko e ʻuhinga ia ʻo e tohi 1 Tīmote, ko e supiesi ʻo e tohi Tīmote, ko e maau mo e māʻopoʻopo ʻa e siasi. Ko e tohi ko eni, ko e fai ia ʻe Paula kia Tīmote, ko e foha ʻo ha tangata Kalisi. Fakatokangaʻi ange tamai ʻa Tīmote, ko e Kalisi, ko e Senitaile ia. Kia ʻIunisi, ko ʻene faʻē, ko e Siu ia. Ko ʻIunisi, ko e Siu ia. Naʻe tupu ʻa ʻIunisi mei heʻene faʻē, ko Loisi, ko e Siu mo ia. ʻA ia, ko Tīmote, ko e tamai Senitaile, kae faʻē Siu. Ko e meʻa ʻoku tau fakafetaʻi ai Solo, he ʻoku ʻikai mālohi hake ʻa e ʻulungaanga e Senitaile ʻia Tīmote, kae mālohi ange hono toto mei heʻene faʻē mo ʻene kui ʻo hoko ia ko e Kalisitiane, ko e tui mo e falala ki he pekia mo e toetuʻu mo e hākeakiʻi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia, naʻe liliu ʻa Tīmote ʻi he ʻaʻahi atu ʻa Paula ki Laikonia. Fakatokangaʻi ange, teʻeki ai ke Kalisitiane, pea teʻeki ai ke lotu ʻa Tīmote, kei siʻi ʻa Tīmote, ko e kiʻi tamasiʻi. Pea ʻalu ʻo fanongo ʻi he malanga ʻa Paula naʻe fai Laikonia, pea ko ʻene fanongo ko ē he malanga ko ia, pea fakatomala ai ʻa ʻa Tīmote, pea ne tali ai ʻa Sīsū ko hono ʻEiki mo hono Fakamoʻui, ko e taʻu 44 TS ia. Ko e taʻu ia naʻe malanga ai, ʻalu atu ʻa Paula he taʻu 44 ʻo malanga, pea liliu ai ʻa Tīmote hoko ko e Kalisitiane. Talu ai pea mo e hoko ʻa Tīmote ʻe Solo ko e foha. Hanga ʻe Paula ʻo ui ʻa Tīmote ko hono foha ʻofaʻanga, pe ko hono fakalea ʻe taha, ko hono foha ʻi he tui. Koeʻuhi, ko ʻene kei siʻi, ka ne tali ʻa Kalaisi ki heʻene moʻui. Ko e fakamatala ko eni ʻoku ou fai ko ia ʻe maʻu ia ʻia 1 Tīmote vahe 1 veesi 2. Ko e feituʻu mo e taimi naʻe fai mei ai ʻa e tohi, hili ʻa e nofo pilīsone ʻa Paula, naʻe ʻasi, naʻe ʻasi, naʻe toe ʻaʻahi ʻa Paula mo Tīmote ki ʻĒsia. Talanoa e foʻi meʻa ko eni lolotonga ko ē ʻa e nofo pilīsone ʻa Paula, pea ʻi he vahaʻa ko ia, mahalo ne ʻosi fai hono fakamāʻopoʻopo hono lekooti, ʻo fakahaofi ia, pea fakaʻatā, taʻe ʻi ai haʻane hia, pea tukuange ia mei ai, ʻi he taimi tatau pē, hono tukuange kuo hao, toe ʻasi ʻa Paula ia ʻi ʻĒsia, ʻi he kaveinga tatau pē. ʻO ne toe fai pē ʻa e malangaʻi ʻo e kosipeli. Naʻe ʻita lahi ʻaupito e pule ʻo Loma he taimi ko ē. Pea naʻe tuʻutuʻuni ke haʻao, kumi ʻa Paula ke toe fakafoki mai ki he pilīsone tuʻo ua. ʻI he taimi ko eni naʻe toe fakanofo. Taimi ko eni ko ē naʻe kumi ai ʻa Paula, naʻe ʻi ai e tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻa Solo. Ko e tuʻunga ko ia naʻe ʻave ia, ʻikai toe ʻave ia ʻi he tuʻunga ko ē ʻo e ngaahi tikite naʻe faʻa toutou tāʻaki ʻi heʻene maumauʻi pē ʻa e lao e fonua, ka kuo ʻave ʻaki eni e foʻi ʻulungaanga. ʻAve ʻaki eni e foʻi ʻulungaanga ʻo pehē ko e tokotaha faiangahala eni he fonua. Ko e meʻa ena e fuʻu mamafa pehē ai ʻa hono toe haʻao ʻo kumi mai ʻa Paula. Tuʻo ua ē Solo. Fakafoki mai ki Loma. Manatuʻi ʻoku ʻi ai e ngaahi pilīsone ʻi Filipai naʻe fakahū ai. Naʻe ʻi ai e pilīsone ʻi Kolose naʻe fakahū ai. Ka ko e senitā, ko e fuʻu pilīsone lahi ʻo e ʻātakai ʻo e ngaahi kolonia ko Loma. Pea ko e foʻi puke ko eni ko e puke fakahangatonu ia, ko e kumi ia ʻe he kau sōtia Loma, fakafoki mai mei Loma. Fakafoki mai ia ki Loma. ʻOmi ki he senitā ʻo e pilīsone. ʻOmi ʻaki e tikite ko e hia ko ʻene faiangahala mo maumauʻi e lao. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe puke mai ai. Ko e puke eni ē Solo naʻe fuʻu fakatuʻutāmaki. He naʻe lokaʻi ʻaki ia e seini hono nima mo hono vaʻe. Pea toho mo e fuʻu seini ʻa e tuʻunga ko eni ʻo e foʻi ʻomi ʻa Paula ko eni ki pilīsone. Pea ke fakatokangaʻi ange ʻa e faʻahinga meʻa ʻoku fai kia Paula, te ke maʻu mei ai ko e toʻa moʻoni, ko e helo moʻoni ʻa e tangata ni maʻa e kosipeli. Fie lau pē he ko e lea pē ia, ko e ipu mātuʻaki fili ʻa Sīsū ke ne hapai e kosipeli ki he Senitaile. Pea ʻikai ngata ai, pea naʻe hoko foki e tangata ko eni, naʻe aʻu atu ʻa Tīmote ʻi he tuʻutuʻuni mai ʻa Paula ke fakanofo ko e faifekau. ʻOsi hono fakanofo ko e faifekau, pea tuʻutuʻuni ʻe Paula ʻa Tīmote ke ʻalu ʻo tauhi e siasi ʻi ʻEfesō. ʻE, ko e kamata eni ʻe hanga ʻe Paula ʻo vahe ʻene kau ngāue ki he fanga kiʻi siasi naʻa ne fokotuʻu. Pea ne tuʻutuʻuni leva kia Tīmote ke ʻave, ke ʻalu ʻo tauhi e siasi ʻi ʻEfesō. Ko e konga faingataʻa eni e tohi ʻa Tīmote, Solo. He ko e konga ko eni naʻe ʻalu ʻa Tīmote ki ʻEfesō, ʻoku lolotonga tuʻu ʻi he ʻōlita ia ʻa e fuʻu ʻotua fefine pe ko e fuʻu tamapua, ko ia naʻe hingoa ko Taiana. Pea ko e lotu ʻa e kakai ʻi ʻEfesō ʻoku fai kia Taiana. Hū atu ʻa Paula ʻa Tīmote kei siʻi. ʻIkai ke loko malava ʻe Tīmote hono ivi fakalaumālie ke fakatafoki e fuʻu kakai ʻa ʻenau tui mo ʻenau punou ki he ʻotua fefine ko eni ko Taiana. Pea toe tohi mai ai ʻa Tīmote, ʻo poaki mai ʻa Tīmote kole ia Paula, pea toe ʻalu atu ʻa Paula, ʻalu atu ʻo nofo ʻi ʻEfesō fakataha mo Tīmote, ʻo na hanga tauʻi ʻa e fuʻu kau faiako fakahē ko eni. Ko e kau faiako eni naʻe hē ai, ʻo tatau pē ʻa ʻEfesō pea naʻe kamata, naʻa na fepaki lahi mo Tīmote. Ko e kau faiako loi, ko e kau faiako lao ʻo e kau Siu, ko e kau faiako lao ʻi he lao ʻa Mōsese, pea mo e kau faiako ʻi he tokāteline ʻoku ui ʻi he lea fakaKalisi pe ʻoku ui ʻi he ʻulungaanga pe ko e tokāteline fakaKalisi, ko e tui fakaheletiko. Ko e tui fakaheletiko, ʻoku fio pē tui ia ki he meʻa fakalangi mo e meʻa fakamāmani. ʻA ia, kuo nau hanga leva ʻo fakatauhoa ke palanisi ʻo pehē, ko e meʻa ʻa e tino ʻo e tangata, ʻoku ne fiemaʻu e kakano. Ko e fiemaʻu ʻa e laumālie, ʻoku ne fiemaʻu e ngaahi meʻa fakalaumālie. Pea ʻosi ko ia, pea pehē leva ʻe heʻenau tui, ko e ʻuhinga ia e lao ʻa Mōsese. Ko e ʻuhinga e lao ʻa Mōsese, ke tauhi ʻa e māʻoniʻoni ʻo e kakano, pea toki lava leva ke maʻu e māʻoniʻoni fakaʻotua. Naʻe fakaʻikaiʻi ʻaupito, ʻaupito ia ʻe Paula. Talaange ʻe Paula ʻikai. Ko e meʻa fakalaumālie, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha na feʻuhiʻaki, ʻoku ʻikai ke na kāinga naua mo e meʻa fakamatelie. Mālie Solo, ē? Mālie. Mālie ʻa e fepaki, pea tau sio ki he loto toʻa ʻa e tangata. Ko e kotoa e kau faiako ko eni naʻa nau uliʻi ʻe nautolu e ʻatamai ʻo e kau muimui. ʻA ia naʻe fetuiaki ai pē ʻa e tui fakamāmani, pea mo e tui fakafilōsofia, pea mo e fakaKalisi, pea mo e ngaahi lau fakatēvolo, mix fakataha. ʻA e lau fakatēvolo, ʻa e tui fakatēvolo, pea mo e filōsofia, ko ia fakaKalisi, he ko Kalisi ko e fonua poto, pea ko e maama ʻo e ʻatamai, ʻoku nofo ia ʻi he filōsofia, ʻenau hanga ʻo veteki ʻa natula, pea mo e moʻui ʻa e tangata, mo e moʻui ʻa e ʻulungaanga fakafonua. ʻI he taimi ʻoku nau mix pehē ai, pea ʻikai leva ke ʻalu atu ʻa Paula, hanga ʻe Paula, tāmateʻi, ka tokāteline ʻa Paula, tāmateʻi e faʻahinga tui ko ia. Tala pē ia ʻe Paula ko e tui fakatēvolo. Ko e tui fakaʻotua ʻoku tuʻu ʻiate ia pē taʻe toe fakavaʻevaʻe ʻa e moʻoni fakalaumālie ko ia. Ko ia, pea ʻe Solo pea ko e, naʻe fakahū ʻa hono fakamamahiʻi, mo hono fakahū pilīsone tuʻo ua ʻi Loma. Naʻe feʻunga, naʻe fakahū tuʻo ua ʻi Loma. ʻO hoko ai ʻa e ngaahi faingataʻa lahi ko eni. Pea ko e supiesi ʻo e foʻi lotoʻi vahe te ta foki mai ki ai ʻo fakavetevete fakafoʻi vahe, ʻa e foʻi vahe ko ia ʻo e tohi kia Tīmote. ʻA ia ko hono fakalea pē, ko e supiesi ʻo e vahevahe lalahi ʻo e ʻuluaki Tīmote. ʻA ia, ʻoku ʻuhinga ia ki heni. ʻUluaki, vahe 1, ko e fakamālō pea mo e talamuʻa ʻo e ʻipiseli. Vahe 1, veesi 1 he 2. Fakamatala vahe 1, veesi 1 he 2, ki hono fakamālōʻi ʻe Paula, pea mo hono mo e kaveinga ʻo e talamuʻa pe ko e kaveinga ʻo e ʻipiseli. Ko hono ua, ko ʻene tala ʻa e totonu mo e moʻoni. Pea ke nau hiki pea mei he akonaki ʻa e kakai lotu fakatēvolo. Hanga ʻe Paula ʻo fokotuʻu atu ʻa e tala ʻe moʻoni pea mo e totonu, ʻo ne hanga fakaʻikaiʻi pea ne taaʻi ʻaki ʻa e tui fakalotu, mo e kau tui fakatēvolo, mo e kau lotu ʻaitoli. Ko e taha, ko e tuʻutuʻuni ki he tōʻonga, ʻa ia ko e vahe 3 ia. Ko e tuʻutuʻuni ki he tōʻonga fakalotu ʻa e kakai tangata, pea mo e kakai fefine. ʻI he vahe 3, ʻoku talanoa ai ʻa Paula ki he ʻulungaanga ʻoku fai ʻaki e lotu ʻa e kakai tangata. Pea mo e lotu ʻoku fai ʻe he kakai fefine. ʻE Solo, ʻoku ta toki maʻu ʻi he vahe ko eni, tā ko ē ʻoku ʻi ai pē faʻahinga lotu ʻoku taau ke fai ʻe he kakai tangata, pea tā ko ē ʻoku ʻi ai pē faʻahinga lotu ʻoku taau mo e kakai fefine, ʻo fakatatau ki honau fakatupu. Toki hanga ʻe Paula ʻo analaiso, ʻo mahino e Tohi Tapu, tā ʻoku ʻikai ke mix fakataha e lotu fakatangata mo e tau lotu. Neongo ko e tau lotu ki he ʻOtua pē taha. Ka ʻoku ʻi ai e natula e tangata, naʻe ngaahi ʻo kehe ia mei he fefine. Pea ʻoku ʻi ai e natula e fefine, ʻoku kehe ia mei he tangata. Pea ʻoku ʻi ai e tōʻonga lotu ke nau tauhi. Mahalo ʻoku lave mai ʻa Paula heni ki he teunga. ʻOku lave ki he teunga ʻa eni ʻoku kei tauhi he Siasi Tonga Houʻeiki, ko e tatā, ko e ʻufiʻufi honau ʻulu, koeʻuhi ke nau fakaʻapaʻapa ki honau taki. ʻA ia ʻoku ou tui ʻoku ʻuhinga ki ai, ʻa e talanoa ʻo e analaiso ko ia ʻo e vahe ko eni. Ko e taha, ko e akonaki fakatātā pē kia Tīmote, ʻa e anga ʻo ʻene fai ʻa e ngāue fakafaifekau. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa mālie ʻaupito, ʻaupito, ʻa e hanga ʻe he ʻaposetolo ʻe Paula ʻo fakahinohino ʻa Tīmote ki he ngaahi ʻulungaanga, mo e ngaahi tōʻonga moʻui, ngaahi konisitūtone ʻo e tauhi ʻo e ngāue fakafaifekau. Kau toʻo atu pē ha kiʻi meʻa heni ʻe taha ke fakatātaaʻi ʻaki. ʻI he tuʻutuʻuni ʻa Paula ʻoku tapu ke heka, kapau ʻoku motokā, ʻoku tapu ke heka tokotaha ha tangata malanga mo ha fefine. Fefine kehe. Ngata pē hoto uaifi. Fakatokangaʻi ange ai. Ka ko e fie lau ʻe hangē ha vaitafe kau hinga. Ko e ʻosi pē ʻo paenoaʻia mai e kakai fefine, houʻeiki fafine, haʻu nautolu ʻenau loto maʻa, ka utu atu e kau malanga mo ʻenau loto laumālie ʻuli. ʻUhinga ai e palopalema. Fakamanatu ʻe Paula ko hoʻo ngāue fakafaifekau, kuo pau ke ke tauhi koe ʻaki ʻa e laumālie mo e ʻulungaanga maʻa mo ʻataʻatā. Ko e taha, ko e tōʻonga ke fai ʻe Tīmote, ko e faifekau, ki he kau mātuʻa, mo e kau uitou, mo e kau vaivai, mo e fānau talavou, mo e kau finemui. ʻE Solo, tā, ʻoku toki fakamahino he tohi ni, tā ko e Tohi Tapu, ko e tohi ʻulungaanga, ē? Tā ko e tau taʻe lau, nofo hifo pē ke lau fakaʻaho Tohi Tapu. Te tau toe kumi ki ha ʻunivēsiti ʻi fē. ʻO maʻu mei ai tā ko e Tohi Tapu, ko e tohi ʻo e ʻulungaanga ke maʻu e moʻui. ʻOsi ko ia, liʻaki e Tohi Tapu ʻi ʻapi, tau fekumi pē ki he poto ʻo e tangata. Sio ko e fuofua fakahinohino ena. Talaange, hanga ʻe Paula ʻo akoʻi ʻa Tīmote, ki he anga hoʻo tauhi ho vā mo e kau faifekau. Ho vā mo e mātuʻa, ho vā mo e kau uitou, ho vā mo e kau vaivai, mo e fānau talavou mo e kau finemui. Ko toe fē ha vā Solo ʻoku toe. Ko ʻene kakato pe ko ʻene kātoi ena ʻa e uho e Tohi Tapu ʻi he ʻulungaanga Sīsū Kalaisi. ʻOku akonakiʻi ʻaki ʻe Paula ʻa Tīmote. Ko e taha, ko e founga tauhi ʻo e kau faifekau mo e founga tautea ʻo e faihala. Taha ia e meʻa naʻe akoʻi ʻe Paula ki ai ʻa Tīmote. ʻA e founga ki hoʻo tauhi ho vā mo ha kaungā faifekau, pea mo ha vā ʻo ha kakai ʻoku nau faihala atu kiate koe. Mālie ʻaupito ʻa e fokotuʻutuʻu naʻe fai ʻe Paula. Ko e taha, ko e founga ke fai ʻe Tīmote ki hono vā, pea mo e kau akonaki fakaheletiki. Kakai ko ē ʻoku ui ko e kau faiako ʻi he lao, pe ko e kau faiako loi, pe ko e kau faiako fakaʻatamai, pe ko e kau faiako ʻi he meʻa ʻo hā mai. Talaange ʻe Paula, ko e folofola, ʻa ia ʻoku hā ia ʻi he 1 Tīmote vahe 5, veesi 17 ki he 25. Pea ʻikai ngata ai, ka ne talaange ʻe Paula, ko e founga ke fai ʻe Tīmote ʻi hono vā, pea mo e kau akonaki fakaheletiki, pe ko e kau fakahē. ʻOku ui e kau faiako ko e kau fakahē, nau tō e tokāteline hala ke fakaʻauha ʻaki ʻa e kiʻi siasi. Ko e tauhi fakamātoato ʻe Tīmote ʻa e tui, ʻo ne falala ange ʻe ai te ne matuʻuekina ai ʻa e ngaahi akonaki ko ia. Hā ia ʻi he 1 Tīmote vahe 6 veesi 20 ki he 21. Kātoa, kātoa e ngaahi meʻa ko ena naʻa ta lau ko eni, kamata mei he ʻuluaki ki hono 12, ko e tohi 1 Tīmote ia. Ta hifo ai pē ki he tohi 2 Tīmote. ʻI hono supiesi ʻo e kaveinga ʻo e vahe ko ia ʻe fā ʻi he 2 Tīmote ʻo e Fuakava Foʻou. ʻUluaki, ko e taimi mo e feituʻu, Solo, taimi tatau, ʻa e 1 Tīmote ʻi he 63 TS. Pea 64, 63 ʻa ʻuluaki, pea 64 ua. ʻA ia ko e ʻosi pē taʻu ʻe taha, ne fai e tohi ko ē kia Tīmote, 1 Tīmote, pea ne toe fai atu mo e tohi hono ua, ko e ʻave pē mo ia kia Tīmote, ʻa ia naʻe fai he 63 e ʻuluaki, fai he 64 ʻa e ua. Ko e tohi ko eni naʻe fai ia mei he pilīsone. ʻA ia ko e sio, ʻe ʻasi eni kuo toe puke ʻa Paula ʻo fakahū pilīsone. ʻA ia ko e lolotonga ko ia ʻoku nofo pilīsone ʻa Paula, pea ko e taimi ia naʻa ne faʻu mai e tohi, ʻa ia ko hono fā ia, lolotonga ʻi he pilīsone ʻi Loma, ʻi he ngaahi hia naʻe tukuakiʻi ʻa Paula ki ai. Naʻe hulu ʻa hono fakamamahiʻi mo hono tuku pilīsone tuʻo ua ʻi Loma, naʻe fuʻu kovi ʻaupito ange ia talu hono fakahū pilīsone. He naʻe aʻu ki hono tautea mo hono kinisi ʻo Paula ʻi he pilīsone. Naʻe fakamamahiʻi ange ʻo hono ʻave ki Loma, pea naʻe lokaʻi, ʻa ia naʻa ta ʻosi lave ki ai, naʻe lokaʻi ʻaki ʻa e fuʻu seini ʻi hono nima mo hono vaʻe, pea toho pea mo e fuʻu seini mamafa ko eni, koeʻuhi ke fakamahino ko e pōpula, ko e angahala ʻa Paula. Ne fuʻu ongoʻi liʻekina, kamata eni ke ongoʻi ke ʻasi mai e ola kovi he moʻui ʻa Paula, ʻe Solo. ʻAsi ai ʻa 2 Tīmote. Ne ongoʻi ʻe Paula naʻe hangē ʻoku fakahaofi ia mei ha ngutu ʻo ha fanga laione. Ka ʻi he taimi tatau pē, kuo ne ongoʻi liʻekina mo mafasia, koeʻuhi ko ʻene mātuku ʻa e kau faifekau, kae liʻaki tokotaha ia ʻi pilīsone. Tohi ai ʻa Paula kole kia Tīmote ke vave mai muʻa, ke na kiʻi felōngoaki he ofi, kimuʻa he taimi ʻo e faʻahitaʻu momoko. Ko e tohi eni, taimi eni kuo kamata ke ngāue mai e faingataʻa mo e taulōfuʻu e faingataʻa kia Paula, holo, kamata ke mōlia hono ivi, pea, pea kamata leva ke ne fiemaʻu ʻa Tīmote ke ʻunuʻunu mai ki hono tafaʻaki, ke ne hanga, ke hoko ko e ngutu ʻo Paula, ke ne fakahoko ʻa e kosipeli. Tangata loto lahi moʻoni moʻoni. Pea ko e ta hanga vete e fanga kiʻi supiesi vahevahe ko eni lalahi, ʻa ia ʻoku pehē ni. Ko e pōpoaki ʻofa mo e fakamālō, 2 Tīmote vahe 1 veesi 1 ki he 5. Ko e poupou ke tuʻu maʻu taʻengaue ʻa Tīmote ʻi he kosipeli, 2 Tīmote vahe 1 veesi 6 ki he 15. Ko ʻene akonaki atu ʻa e founga fai ʻo e ngāue fakatauhisipi, 2 Tīmote vahe 2 veesi 14 ki he 28. Ko hono fakatokangaʻi pea mei he kau faiako loi, 2 Tīmote vahe 3 veesi 2 ki he 17. Ko e akonaki ke ne fiemālie mo pīkitai ki hono ngaahi lakanga, 2 Tīmote vahe 4 veesi 1 ki he 8. Ko ʻene kole ke vave mai he ʻoku ne ongoʻi taʻelata, mo ne ongoʻi liʻekina, pea mo ʻene pōpoaki ʻofa ki hono ngaahi kaungāmeʻa, 2 Tīmote vahe 4 veesi 9 ki he veesi 28. Ko e kātokātoa ia ʻo 1 Tīmote, pea mo 2 Tīmote, ʻi he tohi ko ia ʻa Paula kia Tīmote. ʻE Solo, kau tuku atu ai pē ʻeta ngaahi potu tohi, ko e potu tohi kotoa pē, ʻoku fie lau tohi e ngaahi potu tohi ko ia, te mou maʻu kotoa ia, ʻa e meʻa ko eni ʻoku ou fakamatala atu mei he folofola. 1 Tīmote vahe 1 veesi 1 ki he 2. Ko au Paula ko e ʻaposetolo ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he fekau ʻa e ʻOtua, ko hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. Ko hotau ʻamanakiʻanga, ko ʻeku tohi kia Tīmote, ko hoku foha moʻoni ʻi he lotu. ʻOfa ke ke maʻu kelesi, pea mo e fiemālie, pea mei he ʻOtua ko e Tamai, pea mo Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. 1 Tīmote vahe 2 veesi 8. Ko ia, ko hoku loto ke fai ʻa e lotu ʻe he kau tangata ʻi he potu kehekehe ʻo hiki hake ʻa e nima maʻa mo taʻehaʻita, pe taʻehaʻita, pe tālaʻa. ʻI he veesi 9, pehē foki, ko hoku loto ʻo e kau fefine, ke nau teungaʻaki kinautolu ʻa e kofu ʻoku ngali ke ʻai, mo ō pea mo e anga maʻa. Akonaki ia ki he kakai fefine. 1 Tīmote vahe 3 veesi 15, koeʻuhi ʻo kapau te u tuai atu, ke ke ʻilo e anga ʻoku totonu ke fai ʻaki ʻi he lotolotonga ʻo e fale ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko e fakahā tonu ʻa e ʻOtua moʻui, ko e pou mo e tuʻunga ʻo e moʻoni. 1 Tīmote vahe 4 veesi 1, ka ʻoku folofola fakapatonu mai ʻe he Laumālie ʻo pehē, ʻe hiki ha niʻihi, pea mei he totonu ʻo e lotu ʻi he ngaahi kuonga ʻamui, heʻenau nofo ki he ngaahi faʻahikehe fakahala, mo e ngaahi tokāteline fakatēvolo. Solo, ko e ʻuhinga eni ʻa Paula kia Tīmote, ko e kuonga fakaʻosi eni, pea ʻoku hoko tonu ia hotau taimi mo hotau kuonga he ʻaho ni. ʻIkai ngata ai, 1 Tīmote vahe 4 veesi 6, kapau te ke enginaki ʻa e ngaahi meʻa ni, ʻi he kāinga te ke hoko ai pē ko e faifekau lelei ʻa Kalaisi Sīsū ʻi hoʻo fakamaheni, ʻa ia koeʻuhi ko e ngaahi tala fakalotu pea mo e ngaahi fakamatala ʻo e tokāteline lelei naʻa ke ako mo fakatotolo ki ai. Ko e 2 Tīmote vahe 1 veesi 1, ko Paula ko e ʻaposetolo ʻa Kalaisi Sīsū ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ʻuhinga ko e palōmesi ʻo e moʻui ʻoku ʻia Kalaisi. 2 Tīmote vahe 2 veesi 1, ka ko koe ngata, ke ke hoko ʻo kaukaua ʻi he kelesi ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. 2 Tīmote vahe 3, pea ko eni ʻa e meʻa ke ke sinaki ʻilo ki ai, ka hokosia ʻa e kuonga fakamui, ʻe ai ha ngaahi taimi faingataʻa. He ko hono kakai te nau ʻofa kiate kinautolu pē, te nau ʻofa ki he paʻanga, te nau fielahi, te nau anga taʻetokaʻi, te nau lea fie ʻotua, te nau talangataʻa ki he mātuʻa, ko e kau taʻehoungaʻia, ko e kau anga taʻemolumalu, ko e kau taʻeʻofa ki hoʻota, ko e kau taʻefakamolemole, ko e kau anga kovi, ko e kau taʻefakamaʻumaʻu, ko e kau anga fakamanu. Solo, ko e kātokātoa ia ʻeta ngaahi potohi fakamoʻoni fakataha, pea mo e supiesi ʻo e 1 Tīmote, 2 Tīmote ʻi he ʻaho ni, ʻo ta vete hifo ʻo e ngaahi vahe kotoa ʻosi. Mālō ʻaupito, mo faingamālie ke fafo ke Solo. Mālō ʻaupito, faifekau, ʻoku ou tui mahalo ko e taha eni ha ʻipiseli mahuʻinga, faifekau, ʻoku ke fakatalanoa ki ai, ʻipiseli ʻa Paula kia Tīmote. ʻE tautautefito ki he ngaahi talanoa fakaʻulungaanga ʻoku ne ʻomai ki heʻetau nofo ʻi he fakasiasi, ka ko e mahulu hake ʻetau nofo fakafāmili. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke fai ʻe he kakai tangata, fai ʻe he kakai fefine, pea mo e fai ʻe he kāinga heʻetau nei mo ʻetau nofo fakalūkufua ai. Ko e taha eni ha tohi mahuʻinga moʻoni ʻoku ke ʻomai ke fai meʻa hano tataki kitautolu heʻeta polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea ko eni kuo lava lōua tohi ʻa Tīmote, 1 Tīmote, 2 Tīmote, ka ʻoku ou tui te u ʻoatu, faifekau, ke ta hoko atu ki he konga ko ia ʻo ʻeta fakamāʻopoʻopo, ʻa ia ko e konga fakaʻosi ia ʻeta polokalama. Mālō ʻaupito Solo, ko e fakaʻosi ʻeta polokalama, ko ʻeta foki ki he fakatanga lotu. ʻA ia naʻa ta talanoa fakamāʻopoʻopo mai e ngaahi polokalama ʻi he ngaahi uike lahi, pea ʻoku ta aʻu mai eni ko ʻeta fakaaʻuaʻu atu eni ki he fakaʻosi ʻo e fuʻu faingataʻa lahi ko ia naʻe tō ko e fakatanga lotu, pe ko hono fakatangaʻi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina, pe ko e Siasi Fakaongo. Ko ia. Pea ko ʻeta hoko atu eni ai. Pea ko e kaveinga pē ia ʻo e ʻaho ni, ʻo ʻeta lave ki he fakamatala ki he fakatanga lotu, ko hono kaveinga ko e fakahē ki he motu ko Kolo ʻi Fisi. Ko ia. Pea ko e kolo ko eni naʻe fai ki ai ʻa e fakaheeʻi ʻo e fuʻu kakai ko eni Solo, naʻe feʻunga ia mo e toko 90. Naʻe ʻave ʻi he vaka, pea naʻe ʻalu foki ʻa e vaka ʻe taha ʻo fakaheka mei Lifuka. Pea ʻi he fakaheka ko ē ʻo e kakai mei Lifuka, naʻe kau mai ai e taʻahine pilinisesi, ʻa Pilinisesi Sālote Mafileʻo-Pilolevu. Pea fakaheka leva e vaka ʻe taha ʻi Tonga, naʻe ui ko e Malekula. Ko e foʻi fakatanga lotu ko eni naʻe fai ia he ʻaho 23 ʻo Fēpueli, 1887. ʻAho 23 ʻo Fēpueli, 1887. Naʻe fakaheka e fuʻu vaka ko e Malekula, ko ia, pea mei Tonga, pea ʻalu e vaka ʻe taha ki Lifuka, ʻi Haʻapai, ʻo fakaheka mai ʻa Pilinisesi Sālote Mafileʻo-Pilolevu, fakataha pea mo e kau faifekau, mo e fuʻu kakai. Feʻunga mo e toko 90 Solo. Wow. Naʻe ʻave ki Kolo ʻi Fisi. Ko e toko 90 ko eni, naʻe kau ai e tamai mo e faʻē mo e fānau. Naʻe kau ai e kakai tangata mo e kakai fefine. Naʻe kau ai kātoa, kātoa ʻa e fuʻu toko 90 ko eni. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe ia mo e toko 75 ko ia ʻo e Princess Ashika. Ko e ʻave ke fakaʻauha ʻa kinautolu. Kaikehe, ka ke fanongo. Naʻe feʻunga mo e toko 90 ni naʻe ʻave kinautolu ʻo tauhi e puleʻanga, ʻo ki Kolo ʻi Fisi, feʻunga mo e toko 90 ko eni, naʻe tauhi kinautolu mo fafanga kinautolu mei he puleʻanga Pilitānia. Naʻe ʻikai ko ha fafanga mei Tonga. Naʻe tuʻutuʻuni mei he Tuʻi Pilitānia ʻa e ngaahi vaka tokoni, meʻa fakameʻatokoni, ke nau haʻu ʻo fafanga ʻa e fuʻu kakai ko eni, tokolahi ko eni. Ko e toki kakai tokolahi eni ʻi he hisitōlia, kuo fakaheeʻi kinautolu ʻo e fakatanga lotu. Naʻe kau ai ʻa e kakai tangata mo e kakai fefine, fānau, kātoa e ngaahi toʻu. Kau vaivai, kau kātoa ʻi he ʻalu ko eni. ʻOku hā he tohi miniti ʻa e konifelenisi ʻa e Siasi Metotisi ʻo New South Wales mo Queensland ʻo e 1888, ʻa e hingoa kotoa ʻo e kau faifekau. Solo, ko e hingoa kotoa ʻoku ʻikai puli he fakatanga lotu, ʻe puli mei he hisitōlia Tonga, maʻu kātoa ia ʻi he miniti ʻo e Siasi ko ia Metotisi ʻa New South Wales pea mo Queensland, maʻu kātoa ia mei he taʻu konifelenisi ko ia 1888, maʻu kātoa e hingoa e kau, ʻo e foʻi toko 90 ko eni naʻe ʻave ʻo fakaheeʻi. Ko e hingoa pē ʻe fā, ʻe Solo. Ko e hingoa pē ʻe fā naʻe finangalo ʻa e tuʻi pea mo e palēmia ʻa Misa Peika ke nofo ʻi Tonga. ʻI he fuʻu kakai Uēsiliana ko eni. ʻUluaki ko Paula Fukofuka. Ua ko ʻAkapusi Taualupe. Ko Haʻapai ko e tokotaha pē mei ai ko Sione Taufa. Pea ko Vavaʻu ko e tokotaha pē ko Sione Lātūua. Ko e foʻi toko fā pē naʻa nau hao ʻo ʻikai ʻave ʻi he fakahē ko eni. Ko ʻIkani Molitoni ko e faifekau sea ia, pea naʻe tokoni foki ki ai ʻa Faifekau Misa Kolosipi. Ko Misa Kolosipi ko ia naʻe tokoni. Ko kinautolu eni e kau faifekau, honau hingoa, ʻoku maʻu he hisitōlia ko ia ʻo e fakatanga lotu. ʻUluaki ko Faifekau Tēvita Tonga. Ua, ko Faifekau ʻAnitelū Funaki. Tolu, ko Faifekau Samisoni Mahe. Fā, ko Kelepi ʻOtu Houma. Nima, ko Siosaia Lolohea. Ono, ko Faifekau Sione Hafoka. Fitu, ko Faifekau Uatesoni Tatafu. Valu, ko Sione Fekau Tāfolo. Hiva, ko Faifekau Tēvita Fīnau. 10, ko Filimone Tuʻitupou. 11, ko Faifekau Sefita Moala. Ko e 12, ko Taniela Kaufusi. Ko e kau faifekau kotoa ko eni naʻe ʻave kinautolu ʻo fakaheeʻi ki Fisi, ki he motu ko Korou ʻi Fisi. Naʻe nofo hifo ʻa e tokotaha ko eni, ʻa e paionia ko ia ko Misa Molitoni, ʻo ne faʻu e himi ʻi he tohi himi ʻa e Uēsiliana, ko e 663, ʻi himi tuku, himi fakaʻosi ia, ko e faʻu kotoa ia ki he kau fakatanga lotu. Ki he hisitōlia ʻo e fakatanga lotu. Veesi ʻuluaki, Tama, ʻe ngalo ʻafē nai ʻaho naʻe tō e afā? ʻA e angi mei muʻa e matangi, vaka ne ʻikai tau ala, ka ne fafana langi. Mo vili atu ki muʻa he ko e kau matatali te nau ʻauti fonua. Silaki vai, ʻulinga holo, he kuo tō mai ʻa e mui hakau. ʻOi, he faifuoloa, tā ko e mate ne pau. Puli e kavenga kotoa, ʻikai ha taumuʻa ʻe lau, ka ne fafana ʻa langi, ʻoua ʻe fiungofua. He ko e kau matatali te nau ʻauti fonua. Kaunga tāmaki e ngāue, kau vaka ne tafia, taliu ka naʻe kei fonu maʻu pē, fohe ʻikai tuʻuhekina. Ka ne fafana ʻa langi, mo vili atu ki muʻa. He ko e kau matatali te nau ʻauti fonua. Tāpuni e himi ʻo e fakatanga lotu. Ka kuo siʻi ni matangi, ʻikai ke heka peau. Fuʻu tafitonga langi, kite fonua ʻi mataʻu. Ka ne moʻoni ʻa langi, hono lelei ke ʻūkuma. Pau ki he kau matatali, te nau aʻusi fonua. Silaki vai pea ʻulinga holo. Kuo tō mai ʻa e mui hakau. Ko e hakau ʻaneafi, ko e fonua ia ʻo e ʻaho ni. Ko e hakau ʻo e ʻaho ni, ko e fonua ia ki ʻapongipongi. Ko e toto ʻo e kau maʻata, ko e pulapula moʻui ia ʻo e kosipeli ʻi he fonua ʻo Tupou pea mo Houʻeiki. 2 Tīmote vahe 1 veesi 6 mo e veesi 8. He ko e meʻa kiate kita, kuo kamata ke lilingi hoku toto, ko e kava ʻo e feilaulau. Kuo u tau e tau lelei, kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue, kuo u tauhi mai ʻa e tui totonu, hili eni, kuo tuku tauhi maʻaku ʻa e pale ʻo e moʻui, ʻa ia ʻe toki ʻomi kiate au ʻe he ʻEiki ʻi he ʻaho ʻo e ʻEiki. Ko e kātoa ia, ʻe Solo, ʻa e polokalama ʻo e Fafangu ʻo Saione ʻi he pongipongi ni. Fakamālō atu. Tolu kotoa pē mo afea e tau polokalama ni. Fakamālō atu Solo, faingamālie kuo ke ʻomi mai e polokalama, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, pea ʻoku fakamālō lahi atu ʻi he lava lelei ko ia e ta polokalama Fafangu ʻo Saione ki he uike ni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga, mou muimui mai, tau kau fakataha ʻi he polokalama ni, pea ʻoku ma fakaafeʻi atu pē ki he Pulelulu uike kahaʻu, ʻa e taimi hoko ʻa e taha ʻa Nuʻusila ni, te tau toki fakahoko atu ai pē polokalama tatau, ʻa Fafangu ʻo Saione ka mou meʻa.